Police. Ma fi zol bi dugu fi dola ze de, u ma fi police baji. Ma fi zol bi dugu fi ai dola ze de, bi asaya. Shara ande nak fi gidam nas ze de. Until police shal hel. De ya mushkila ta hukuma de. This is the problem of this government. De ya mushkila nas gaid kalam hukuma da ma kwes, lan lo zol mumkin dugu bi asaya. De inak niam na. Bi dugu ita bi asaya kede u ma fi police baji. No police, nobody. Gaid dugu ita, zol bamshi u barja tani, bamshi u barja tani, fi gidam nas kulu. Arabat wagaf. Ma fi police bi sijin zol. Ila wokit zol fat kalas, nas jarin jua, ila police wenu? Zol must be arrested. Lazim yisijinu le, yisijinu le. De ya dola bitakum ze de. Wokit guna yom da are zol katal Nuer fi Juba fi 2013, lazim yisijinu. U ma utum gal la, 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 no, no, no. Zol ma bi sijinu. Nuer mujrimin, Nuer mujrimin. Ma zol mujrim kaman. De na naga kaj bang. Utum jinu, utum nas beledi nu shinu? Utum gaid fikir fi hajat utum gaid gulu. Ma Nuer gal, bi gutulu ana naga ne bang. Lo de kalam Riek Machar, Riek Machar de siyasa. Ma bi gutulu Nuer kulu bi kalam Riek Machar. You cannot kill Nuer kulu bi kalam Riek Machar. Lakin ma Denka ja bara, Denka amal difa le kalam de. Denka al gaid kore de gal dagu wala de sake dare. No, ita zol kaltan. De ya kalam Nuer gaid gulu min miten. Bas hukuma de ya kwana ma kwes. Lakin Denka amal difa. Denka amal difa. Denka al gaid kore lele. Das hukuma da bi gutul nas u bi amal hajat batal. Ita amal difa le hukuma de. Da Nuer de nas kadabin. Nuer de nas ta mushakil. Lo darabu uman bi tayarat, is okay, de nas ta mushakil. Lo darabu yal ta Nuer, is okay, de nas ta mushakil. So umbara zol dagu bi suk de, de mujrim kaman, according to zol dugu. According to zol dag zol dare, de muwazzaf ta hukuma. De muwazzaf ta hukuma, yo daga jana ze de, wala sagar. U gal, wala de gang. Wala de gang, they try to attack me. Wa ja, de kidib kulu. De kidib, we all know de kidib. Lanu ma dag zol bilel, dag zol benahar. Nas gaid shuf ze de. Lakin police wenu? Police de shugul ta munu shan wagifu zol dak? De ma shugul bita shab, de shugul ta police. Police de wen? Yom da agre, are gu suk kebir re zol gal aduni kir, aduni kir, sijinu. Suk arek ma fi, arek a shakla wahid ma fi. Wiu, wiu, ma fi. De ya hukuma bita Denka. So Denka dugu koj kok ni me kalam farig sake. De hukuma bitakum. Keep supporting. Keep supporting Salva Kiir. Keep on supporting Salva Kiir. Jaga moktin de bas. Da Salva Kiir ma baji bara bi kursi, ma bi gul le wu kaltan, hukuma de hukuma kwes, u Salva Kiir bi gum bi election. Okay, Salva Kiir bi gum bi election. So lo dagu nas, nas ma ikori, Salva Kiir bi gum bi election. Nas ma ikori. Ma tiji ta amal idai Denka, lanu Denka amal idai fi alam kulu. Walahi lazim jana idugu ze de, u zol lazim isijinu, wa za kaman John Frog sijinu. John Frog dagu kaman u sijinu. John Frog asa galu gaid sijinu, dagu kaman. Hukuma ta Denka. Hukuma bitakum, hukuma tamam. So ma ta amal idai le nas. Ma ta amal idai le nas, de ya hukuma bitakum ya de. Hukuma bi dugu zol bidun police baji. Yala baad ma zol fat, yala gal wenu police? Police baji min wen? Ma police kan bi sijin zol bi male. Zol bi dugu bi asaya. Hata kelib, kelib sakit fi America de, ita ma bi amalo. Ita ma bi dugu bi kap. Kelib, kelib fi America ina de, ita ma bi dugu bi kap. Mu zol bi dugu bi asaya. So, hukuma jang ni. Nuer gal shunu? Gal men pen liel ni mor jang. Men pen liel ni man jang nin. Nga jang tare. Oh yeah, men pen liel ni mor nin. Nga ji tare. De kalam, haja bi kili Denka ma inum lele, Denka gaid nigu fi Blue House, Denka gaid amulu ke, ita bi arif kalam de jai min wen. So ma tiji rile na, tiji ta amal idai, zat fi zol dagu, u zol isijinu, isijinu le, u ki Nuer kalam da de, ya kwana sha na inak bang, bogane gri anyal bang, lazim zol isijinu, zol gaid amal le, Majur isijinu. Gal la, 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 Majur de indu hak, dug nas, inik nas. Ma yo kalam de, kalam sharbak dola de, Nuer galu bas bi korwa ko da nakane bang. Majur jabu bidun tayin, Majur jabu bidun mahiya, Majur biga jan. Badal yamshi yikalam ma muwatin ta Nasir, ashan isaadu, biga bi shakil muwatin ta Nasir zaatu. Ila nas ta Nasir, shi mara ji Nasir, ji uman ja bara, gal ya kwana, neme hukuma wala neme dung liel ni marat. Gal la, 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 hukuma, hukuma ma tari. Hukuma al gaid ishakal ma nas bi Korwa Kaw bi kalam samak de, hukuma de shunu? Hukuma jabu hina to protect civilian. Hukuma de jabu ashan to protect civilian. Ashan yiji yamal himaya le muwatin. Galu la, wala Nuer zatu igad. De Denka ya ja bara wala Denka al gaid kore de. Nuer igad. Nuer igad, Nuer nya gad. Nuer aja pinga wede kwes. Nuer de gabila waskan, de gabila ta mushakil. Nuer gal ya kwana, anana bukun gabila ta mushakil kef wa anana gaidin fi beled bitana? Majur biktul fi nas. Bi harik buyut ta nas. Bi nyakam hajat ta nas. Wa mushkila bita Majur, ma mushkila ta Majur, mushkila ta Juba. Juba al gaid akul gurush bitau. Denga ja fi alam kulu, gal lazim ijibu tayara ta Uganda, idrabu Nuer 5 shur. Wa asa, o kede talau din hukuma, gaid talau din hukuma bitakum, tiji bara tagul La, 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 Denga amal dai fi alam kulu. La, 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 ma mumkin dugu zol zede, ma mumkin dugu zol zede. Lisa Salva Kiir binikum one by one. Di yau haja kwes min Salva Kiir, ana gul lekum de, Salva Kiir ma indu sabi. Hukuma ta Salva Kiir ashi hukuma nang Wammo, o Nuer, o Menkai. Mafi. Hukuma ta Salva Kiir de ashi hukuma nang Ruai. De hukuma kede bi talau din Junubin ata ma yagum yau Junubin bikun murta. Lakin hukuma de ma bi shilu bara. Ma bi shilu, de hukuma tamam. Lanu wokit Nuer gal de hukuma de ma kwes, nas gal la de hukuma kwes. So de hukuma kwes. De hukuma kwes. Italau din Denga, inik Denga, yamal shunu, de hukuma kwes, ma ta amal lana dai. Utum Denga al gaid bi sel di shek de sokap. Utum gaid amal dai sal nas. Denga al gaid amal dai bi social media de kulu, ana jit bi kalam video de bes, bi kalam kum, ana ma fadi ma walad de, walad de lo kan katalu zol kan kwes. Lo kan katalu kan kwes. Lanu utum gaid amal support le hajat batal de. Bible gal, lo fi haja batal amalu le jiran bitak, you must stand up. You must speak up loudly that haja de ma kwes. Lanu lo ita sibu yamalu le jiran bitak, baji lek bukura. Asa hukuma de ma bi shakal ma Nuer, biga bi kaf min Nuer, biga bi kaf min Shuluk, biga bi kaf min Murle, lakin ma gaid kaf min Denga, binik Denga kul ma yom. Ata yom Denga bi shil silah. Yom Denga bi shil silah u shakal ma hukuma de, yau hukuma de barif Denga indu sunun. Lakin alele, Denga ashan taglek. Biniku bes, bidugu bes de kalam. Zol gaid duk nas de zol ta hukuma. Yau gaid duk nas de fi dola. Yala ganun wenu? Ganun wenu? Zol gaid duk zol zede zol ta hukuma, wa indu guwa kebir. You should ask the question that if this man can do such thing, how many people did he kill? De kam nas zol katalu belel? Lo bi duk zol zede benar, in the daylight, broad daylight, he can do that, how many people he kill in darkness? De kam nas hu katalu belel? That's the question you should ask. How many zol ba amal gilib ta waskan de? Zol gilib ta waskan de bi duk jana be asaya fi gidam nas. Jana de lo kan ma baruf zol indu guwa, walad de bi dugu bi buniya, walad de ma bi num. Walad de kan ma bi woga lo kan, walad de gaid kaf lanu zol indu guwa. A very powerful man in the country too. So walad de gaid tiram ganun bitau, kaki wala bizu de, shukul bitau. Lanu lo de kalam one on one sa rumani nen, walad de bi dugu. Sajman samin de de bi dugu munu? Sajman samin de de bi dugu munu? Shuf walad al gaid de, walad de indu hajim tamam, u riyadi. Lo galu mani shakal ba buniya de de, bidun mashwar, bidun shunu de, walad de bitalau dinu, biniku, walad de biniku fi gidam nas. Walad de biniku fi gidam nas. Lakin walad de gaid kaf be guwa, zol indu guwa. Zol biktul fi nas. How many people he kill? That's the question you should ask. Lo zol zede ba amal haja zede fi gidam nas zede, gidam alam kulu. Kamarat, alam kulu bita Juba. Yala nas hu katalu belel de, lo lagi zol de belel ma kan baktulu? Walad de lo kan belel ma kan baktulu? Ma kan baktulu? Wa yala jana sharmuta yiji bara, wa yiji yagul lena, walad de, de gang. De gang, gang bita ummak. Gang bita ummak. Fi gang zede, fi shara zede? De munu gal lek gang bi god fi shara zede? De gang? De yal ma indu mustakbal, lanu utum shal guruj bita uman. Yal ma indu mustakbal, ma indu mustashfa, ma indu madrasa, ma indu hope. Lanu utum nas siyasiyin de, utum shal guruj bita uman. Arbiya de gaid jiri be de arbiya bitau? De arbiya de ma gaid jabu, de guruj bita saraga. Guruj bita corruption. Yau ita biu arbiya de. Kalam arbiya de ita doktul shab ba kalam arbiya bita saraga. Arbiya de bau ba guruj bita shab. Arbiya de bau ba guruj bita shab. Walad sugeir guruj de kan bi shil fi madrasa. Kan bi god fi school. Kan ma bi god fi shara dak. Gaid fi shara dak lanu gaid jasab. Gaid fatish akil. Lanu ita shil le gurush bitaw ita biu da arbiya. Wala ita ja be arbiya bita sirika, ita buktul fi nas be arbiya bita sirika. Gal isibu shara de lek. Shara kebir de isibu lek. Nas ma idor be arbiya bita sirika. Yala tiji tagulu lana kalam farig de, walad de gang, gang bita ummak. Gang bita ummak. Fi gang zede? De munu gal lek gang, gang? Salva Kiir gaid ikaf min gang. Salva Kiir gaid ikaf, jesh gaid ikaf min gang. Fi gang bidor bidun sakin, bidun sila? Gang bita wen? De gang bita wen ita balgau fi alam bidor bidun sakin, bidun sila? What kind of gang is that? But again, de shukul bita Dinka, de hukuma bita, hukuma Jieng. Hukuma itum gaid sabab kul ma yom. Hukuma da, hukuma barjin, hukuma da, hukuma barjin, hukuma jiyedi men. Hukuma akwaj kwaj lel Bor, hukuma akwaj kwaj. So itum Dinka de, ma ta amal zai de nas, wa ko ko inim sai ba kalam farig, lanu itum yo sabab zatu, hukuma de ba amal aja zede. Itum yo sabab kebir fi Junub Sudan. Yom da bagul lekum nagif ma Nuer, nagif ma muwatin, ma nagif ma Riek Machar, lakin nagif ma muwatin bita Nuer gaid idarab bi tayara de. Nagif ma muwatin bita Nuer ashan bukura aja de ma yamal le muwatin bitak. No, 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 Nuer anya gaid, Nuer anya gaid. Asa kef? Ja le muwatin bitak. Hukuma bita Dinka wasal le muwatin bitak. Wa ita der anina Junubin kulu nas agif fi mahal wahid, isa